Сентябрь 18-тен 21-ге чедир Тывага «Евразияның интеллектуалдыг алдыны» деп бир дугаар бүгү делегей чергелиг аныяктар шуулганы болуп эртер. Аңаа Россия Федерациязының 27 регионнарындан киржикчилерден аңгыда Моол, Кыдат, Япония, Индия, Армения, Кыргызстан, Казахстан, Узбекистан, Мурнуу Корея Республика, Азербайджан болгаш Туркменистандан база киржикчилер кээри манаттынып турар. Үш хонуктуң дургузунда беш аңгы шөлчүгештерге болур хемчеглерге 500 ажыг кижи, оларның аразында сайгарлыкчылар болгаш чазак-чагырганың төлээлери база киржир. Шуулганның байырлыг ажыдыышкыны август 19-та этнокультурлуг төп «Алдын-Булакка» болур. Допчузу-биле бистиң корреспондентивис Карина Монгуш. Бүгү делегейден бурунгаар чүткүлдүг аныяктарның Тывага чыглып кээри база анаа эвес. Бурун культуразы болгаш ёзу-чаңчылдары-биле онзагай, скифтерниң эртине-байлааның ораны, хөөмей чурту дирткен Азия диптиң төвүнде республика хөйнүң кичээнгейин хаара тудуп турар. Страны Азиатско-Тихоокеанского региона, такие как Китай. Оожум океан талазының Азия чурттары, Кыдат, Япония, Мурнуу Корея, олар делегей экономиказының 25 хуузун тургузуп турар. Чоокку 10 чылдарда бо чурттарның рыногу делегей чергелиг барааннарның хереглелдии болгаш ооң ачы-дуза чедирилгезиниң кол үндезини болур. Евразияның экономиктиг эвилелиниң талазы-биле партнерлар-биле садыг-саарылга чорудулгазынга болгаш инвестициялар кылырынга шаптараазыннарны узуткап, харылзааны быжыктырар ажылдарны чорударынче чүткүлдүг бис. Бир дугаар эртер шуулган аныяк талантылыг удуртукчуларны, эртем ажылдакчыларын база сайгарлыкчыларны мөөңнээр болгаш бүгү делегей чергелиг эптежилге, демниг ажыл-агыйны чорударынга, культурлуг удур-дедир арга-дуржулга солчурунуң айтырыгларын шиитпирлээринге улуг дузалыг болур. Тываның девискээринден тывылган үнелиг археологтуг тывыштар делегейниң улуг эртемденнерин болгаш волонтерларны бодунче хаара тудуп турар. Сергей Шойгуга удурткан Орус географтыг ниитилел болур шуулганның кол деткикчизи. Предстоящая экспедиция позволит... Бо экспедициялар ук девискээрниң кайы хире байлак дээрзин көргүзүп, Россияның онзагайын бадыткаар. Ол ышкаш хөйнү сонуургадыптар, турисчи аян-чоруктар кылыр черлер бар. Аңаа дыштаныры чугула дээрзин көрүп билип, чараш бойдусту болгаш төөгүнүң чаа-чаа ажыдыышкыннарындан эң-не эки сагыш-сеткил хайныышкыннарлыг сактыышкыннар алыры магадылалдыг. «Евразияның интеллектуалдыг алдыны» шуулганга Евразия чурттарының экономиктиг хөгжүлдези болгаш келир үезинде бар бурунгаар көрүштүг айтырыгларны канчаар шиитпирлээриниң дугайында хөй мастер-класстар, форсайт-сессиялар, дискуссиялар беш аңгы угланыышкыннарлыг эртер. Ол дээрге бүгү делегей чергелиг азы регионалдыг айыыл чок чорук, кыйгырыышкыннар болгаш озалдыг чүүлдер, камгалалдыг технологиялар, экономика болгаш сайгарлыкчы чорук, бизнестиң өзээ, культура, өөредилге, сагыш-сеткилдиң арыы, туризм болгаш девискээрлерге ылгавыр демдектерни тургузары. Своей стремительностью, своей устремленностью. Бодунуң бурунгаар чүткүлдүү, тура-соруктуу-биле амгы чурттап турар делегейин өскертиринче дидим базымны кылып, үе-чергелери-биле аралажып, чугаалажып тура, төрээн чуртунуң, харын-даа делегейниң моон-даа соңгаар хөгжүлдезиниң дугайында айтырыгларны аныяктар бо шуулганга чугаалажыр аргалыг. Поэтому здесь, конечно... Шуулган чүгле девискээр талазы-биле нарын айтырыгларны шиитпирлээр эвес, а ниити политиктиг делегей чергелиг кончуг солун болгаш чедимчелиг болур. Ооң ажылынга россияжы эксперттер, республиканың студентилери болгаш аныяк башкылары, даштыкы аныяктарның төлээлери кээп киржир. «Евразияның интеллектуалдыг алдыны» деп төлевилел бүгү делегейге Россияның экономиктиг, социал-культурлуг болгаш хөй аңгы байлак төөгүнүң культурлуг салгалын, бойдустуң турисчи күчүзүн ажыдар. Бо төлевилел Европаның болгаш Азияның аныяктарының аразынга эп каттыжыышкынныг, ийи таланың демниг чоруун, бот-боттарынга дең эргелиг, хүндүткелдиг болурун чедип алырынга ужур-дузалыг болур. Шуулган үезинде Кызылга эзиртир суксуннар садары хоруглуг. Не упустите свой шанс дописать историю нашей страны. Карина Монгуш, «Медээлер», Тыва черде.